སྐུ་གཟུགས་བཟང་པོ་ལགས། ད་ལྟོ་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ང་བཅས་ར་བྱིན་རླབས་ཅན་གྱི་ཏེ་མཚོ་རི་གོ་མཚོ་ཟེར་མི་ནང་ལས་ཏེ་ཞུ་དོ་ལགས། ཨ་ནཱ་ལགས་རི་གོ་མཚོ་འདི་ཨ་ནི་ཨིན་པས་ཟེར་ཞུ་ནི། ད་ཨ་ཡར་གྱི་འདི་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ང་བཅས་ར་ནཱ་གི་གནསཔོ་གཏེར་བདག་ཏེ་ཤ་ཁུ་དཔལ་ལྡན་གྱི་ཏེ་ཕོ་བྲང་ཨིན་པས་ལགས། ཏེ་ཨ་ཡར་གྱི་འདི་ཁོ་རའི་གི་དབུ་ཨིན་ཟེར་མས་ལགས། ཏེ་གདོང་ཁ་ལུ་གསེར་མཚོ་དང་གཡུ་མཚོ་འདི་ཁོ་རའི་གི་རྒྱན་ཆ། ད་ཨ་ནཱ་གདོང་ཁ་ལུ་ར་ཏེ་མཇལ་ཚུགས་མི་འདི་ང་བཅས་ར་ཏེ་ནཱ་གི་མི་སེར་དང་ཏེ་མི་སེར་ཡོངས་ཀྱིས་ཏེ་མང་ཤོས་ཅིག་གིས་ནཱ་བྱོན་པའི་མི་ཚུ་གིས་ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་ལོ་རྒྱུས་ལས་འབད་བ་ཅིན་ད་ཨ་ནི་འདི་གསེར་གྱི་ཀཝ་འདི་ཨ་ནི་ཨིན་ཟེར། གསེར་གྱི་ཀ་ཆེན་འདི་ཏེ་མ་པ་ནཱ་མཇལ་བལྟ་འབདཝ་ད་ཏེ་ཀཝ་ཅོག་ར་འཐདཔ་སྦེ་མཇལཝ་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཨ་ནཱ་ལགས་སྦོམ་སྦེ་ལགས་རིངམ་སྦེ་ད་ཨ་ནི་འདི་གསེར་གྱི་ཀཝ་ཅོག་ར་འཐདཔ་སྦེ་མཇལཝ་མས་ཟེར་ཞུ་ནི། ད་མ་པ་ཏེ་རི་གོ་མཚོ་གི་སྐོར་ལས་ཏེ་ང་ར་བ་ལྷགཔ་སྦེ་ཏེ་ནཱ་བུ་ག་ར་གིས་མཁྱེན། ཏེ་ཨིན་ཏེ་གི་སྦེ་ཟེར་ཅི་རུང་ང་ར་གི་གོ་མི་འདི་ནང་ལུ་དུམ་གྲ་ཞུ་དོ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ང་བཅས་ར་དུས་རབས་13པའི་གི་ནང་ལུ་གཏེར་སྟོན་ཤེས་རབ་མེ་འབར་གྱིས་ཏེ་ནུབ་ཚོ་ན་པ་ཏྲ་ནང་ལས་ཏེ་གསེར་གྱི་ཀཝ་ཅིག་བཞེས་ནི་སྦེ་འབད་བའི་གི་སྐབས་སུ་ལུ་ཏེ་ཁོ་རའི་གི་ལུང་བསྟན་དང་འཁྲིལ་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་མ་པ་ག་ར་ང་བཅས་ར་ཏེ་གཏེར་སྟོན་ཟེར་མི་འདི་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་ར་ཨིན་པས་ལགས། ཏེ་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་གི་ཏེ་ང་བཅས་ར་སྤྲུལ་པ་ཨིན་པས་ཟེར་ཞུ་ནི། ཏེ་ཨིན་ཏེ་གི་སྦེ་ཟེར་ཅི་རུང་ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་ལུང་བསྟན་དང་འཁྲིལ་ཏེ་གི་སྦེ་དུས་དང་འཁྲིལ་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་འདི་ཚུ་ལུང་བསྟན་དང་འཁྲིལ་ཏེ་གི་སྦེ་བཞེས་དགོཔ་ཡོདཔ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་དགུང་ལོ་25ལུ་ཏེ་གཏེར་སྟོན་ཤེས་རབ་མེ་འབར་ཏེ་ཕར་ནུབ་ཚོ་ན་པ་ཏྲ་ནང་ལས་ཏེ་གསེར་གྱི་ཀཝ་བཞེས་པར་བྱོན་པའི་གི་སྐབས་སུ་ལུ་ལུང་བསྟན་དང་འཁྲིལ་ཏེ་གི་སྦེ་བཞེས་མ་ཚུགས་ཏེ་གི་སྦེ་ཟེར་ཅི་རུང་ ཏེ་ད་རུང་ང་བཅས་ར་ཏེ་ཨ་ཙི་རེ་བཞེས་ཏེ་གི་སྦེ་བསྣམས་བྱོན་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་མཚོ་བདག་གིས་ནུབ་ཚོ་ན་པ་ཏྲ་གི་མཚོ་བདག་གིས་བདའ་བཟུང་པའི་གི་སྐབས་སུ་ལུ་ཏེ་རིངམ་འདི་ནཱ་རིངམ་ཡ་གཅིག་འདི་ནཱ་བཀོ་བཏངམ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་ནཱ་ལུ་རི་གོ་མཚོ་ཟེར། ཏེ་ཡ་གཅིག་འདི་ག་ཏེ་ཡོདཔ་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ད་ཏེ་མཇལ་ནི་གི་དོན་ལས་སྤ་རོ་གི་ནང་འཁྱམས་ནང་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་མཇལ་ནི་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ཨ་ནི་སྦེ་འབད་བ་ཅིན་གསེར་གྱི་ཀ་ཆེན། ཏེ་ཨ་ནི་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་ནཱ་གི་མཚན་འདི་རི་གོ་མཚོ་ཟེར། ད་ལྟོ་ཨ་ནི་སྦེ་ད་ཟེར་ཏེ་གི་སྦེ་ཟེར་ཅི་རུང་ཧེ་མ་འབད་བ་ཅིན་རི་གོ་མཚོ་ཟེར་རིངམ་ཀུ་ཀུ་ཨིན་པས་ལགས། ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཡིད་ཆེས་ཏོག་ཏོ་སྦེ་ད་རིས་འདི་ནཱ་ལུ་ད་ལམ་མེ་སྐྱོང་ཏེ་ང་བཅས་ར་གསེར་གྱི་ཀ་ཆེན་གུ་ལས་ཏེ་ཡོལ་བ་མ་བཏུབ་བཏུབ་སྦེ་ཕབ། ཏེ་ང་བཅས་ར་ཡང་ཤ་ཁུ་དཔལ་ལྡན་གྱི་ཕོ་བྲང་གུ་ཡང་ཏེ་གནས་ཁ་གུ་ཡང་ཏེ་ཉིམ་འདི་ཚུ་མ་བཏུབ་བཏུབ་སྦེ་ཕབ། གནམ་གཤིས་གནས་སྟངས་ག་ནི་བ་དགའཝ་སྦེ་ཨ་ནཱ་ལགས། ད་ཨ་ནི་སྦེ་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི། དེ་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་ནཱ་བུ་ག་ར་གིས་ཐུགས་སྨོན་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་གནང་། ང་བཅས་ར་གི་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ལོ་ཕྱུགས་རྟག་ཏུ་ལེགས། ཆར་ཆུ་དུས་ལུ་ཕོག། ནད་དང་མུ་གེ་དམག་འཁྲུག་ལ་སོགས་པ་འདི་ཚུ་ག་ར་ཞི། མི་དབང་མངའ་བདག་རིན་པོ་ཆེ་དང་སྐྱབས་རྗེ་རིན་པོ་ཆེ་མཆོག་དེ་ལས་ང་བཅས་ར་གི་སྐུ་འཁོར་རྣམས་དང་དེ་ལས་ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་ཏེ་ག་ར་སྐུ་ཚེ་ཞབས་པད་བརྟན། སྐུ་ཚེ་ཉི་ཟླ་དང་མཉམ། མཛད་པ་འཕྲིན་ལས་འདི་ཚུ་དར་ཞིང་རྒྱས་བཅུག་ཅིག་ཟེར་གྱི་སྨོན་ལམ་བཏབ་སྟེ་གི་སྦེ་ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་ང་བཅས་ར་གི་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་དགའ་ཏོག་ཏོ་དང་སྐྱིད་ཏོང་ཏོ་སྦེ་ཡོད་མི་འདི་དེ་བ་ལྷགཔ་སྦེ་ཏེ་དགའ་ཏོག་ཏོ་དང་སྐྱིད་ཏོང་ཏོ་སྦེ་བྱུང་བཅུག་ཟེར། ང་བཅས་ར་གི་རྒྱལ་ཁབ་འདི་དུས་རྒྱུན་དུ་ར་རང་དབང་རང་བཙན་སྦེ་ད་ལྟོ་བ་ལྷག་པའི་གི་ཏེ་དགའ་སྐྱིད་བྱུང་བཅུག་ཟེར། ད་ལྟོ་བ་ལྷག་པའི་གི་ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ཏེ་ད་ལྟོ་བ་ལྷག་པའི་གི་འགོ་ཁྲིདཔ་འདི་ཚུ་ཡང་ཏེ་ཨ་ནི་སྦེ་བྱུང་བཅུག་ཟེར་བའི་གི་ཏེ་ཐུགས་སྨོན་གནང་སྟེ་གི་སྦེ་བཀའ་དྲིན་བསྐྱངས་གནང་། ག་ར་ལུ་ཏེ་ནཱ་ལུ་ད་ལྟོ་ང་ར་གིས་ཏེ་ཆུང་ཀུ་ཅིག་ནཱ་ལུ་སྤྱན་འབུལ་ཕུལ་མི་འདི་ཏེ་ནཱ་བུ་གིས་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ར་ཏེ་གཟིགས་གཟིགསཔ་འོང་ཟེར་མནོ་བའི་གི་ཏེ་རེ་བ་ཡོད་ལགས། ཨ་ནཱ་ལགས་གསེར་གྱི་ཀ་ཆེན་འདི་ཏེ་གསེར་གྱི་ཀ་ཆེན་འདི་ལུ་ཏེ་ནཱ་བུ་ཚུ་གིས་ཐུགས་སྨོན་ཅིག་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་གནང་སྟེ་གི་སྦེ་ཏེ་བཀའ་དྲིན་བསྐྱངས་གནང་ཟེར་ཞུ་ནི། ཨ་ནཱ་ལགས་ད་རུང་ཚར་གཅིག་ཏེ་མཚམས་ལས་འབད་བ་ཅིན་ཨ་ནཱ་ལགས་ད་འདི་ཚུ་ཆ་ཨ་ནཱ་ལགས་མ་བཏུབ་བཏུབ་སྦེ་ད་མཚོ་ཡང་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ར་ད་རིས་མཇལ་བ་གིས་མ་དོ་བར་ཏེ་ང་བཅས་ར་ནཱ་ལུ་རི་གོ་མཚོ་ཟེར་ད་ཨ་ནི་སྦེ་མཇལ་ནི་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་ཨ་ནཱ་ལགས་གསེར་གྱི་ཀ་ཆེན་གསེར་གྱི་ཀཝ་ཨིན་ཟེར་སྦོམ་ཆུང་ག་དེ་སྦེ་མཇལ་ནི་འདུག་སྨོ་ཤིག་ལགས། ཨ་ནཱ་ལགས་ད་ཨ་ནི་འདི་གསེར་གྱི་ཏེ་ཀཝ་ཨིན་པས་ཟེར་ཞུ་ནི། ཏེ་ད་རིས་ང་ར་ནཱ་ལུ་ཏེ་ད་ཉེ་འཁོར་རེ་འགོ་འདྲེན་འཐབ་སྦེ་ཏེ་ཨ་ནི་སྦེ་འོང་བའི་གི་སྐབས་སུ་ལུ་ཏེ་ད་རིས་གནམ་མེད་ས་མེད་གནམ་གཤིས་གནས་སྟངས་འདི་ཚུ་ག་ནི་བ་ལེགསཔ་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་ང་ར་གི་ཏེ་ང་ར་ནང་བྱོན་མི་གི་མགྱོནམ་ཚུ་ཏེ་ག་ར་ཐུགས་མཉེས་ཅི་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་ང་བཅས་ར་ནཱ་ལུ་མ་བཏུབ་བཏུབ་སྦེ་ཐེངས་འདི་ཚུ་བཏང་། ཏེ་དེ་ལས་ཁ་ཙ་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་རི་བོ་བསང་མཆོད་འདི་ཚུ་མ་བཏུབ་བཏུབ་སྦེ་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ཏེ་ཕར་ནུབ་ཚོ་ན་པ་ཏྲ་ལུ་ཏེ་ཕུལ་ཡི་ཟེར། ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་མ་བཏུབ་བཏུབ་སྦེ་ཏེ་རི་བོ་བསང་མཆོད་འདི་ཚུ་ཕུལ་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི། ད་ལྟོ་བཟུམ་ཅིག་སྦེ་འབད་བ་ཅིན་ཨ་ནཱ་ལགས། ད་ཨ་ནཱ་ལགས་འབད་བ་ཅིན་ང་བཅས་ར་ད་གནམ་མེད་ས་མེད་གནམ་གཤིས་ཀྱི་གནས་སྟངས་ད་ལྟོ་གནམ་གཤིས་གནས་སྟངས་འདི་ཚུ་གནམ་མེད་ས་མེད་དགའཝ་ལུ་ད་ཨ་ནཱ་ལགས་ད་ང་བཅས་ར་ནཱ་ཏེ་མཁན་པོ་ཡང་ཏེ་སྒོམ་དུམ་གྲ་ཅིག་ཏེ་གནང་སྟེ་གི་སྦེ་ཏེ་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཨ་ནཱ་ལགས། ཨ་ནཱ་ལགས། ད་ཤི་ལགས། ད་རུང་ཚར་གཅིག་ནཱ་བུ་ཚུ་གི་ཏེ་སྤྱན་འབུལ་ཅིག་ཕུལ་གེ་ལགས། ཨ་ནཱ་ལགས་ད་ལམ་སྐྱོང་སྟེ་གི་སྦེ་ང་བཅས་ར་གསེར་གྱི་ཀཝ་འདི་གུ་ལས་མར་ད་ཤི་ལགས། ག་ར་ད་ལམ་སྐྱོང་སྟེ་གི་སྦེ་ད་ཨ་ནི་སྦེ་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཨ་ནཱ་ལགས་གསེར་གྱི་ཀཝ་འདི་གུ་ལས་མར་ལགས། ད་ནཱ་བུ་ད་རུང་ང་ད་ཅི་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ད་ཚར་གཅིག་མཇུག་ར་ཐུགས་སྨོན་ཅིག་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་གནང་སྟེ་གི་སྦེ་ཏེ་ནཱ་ག་དེམ་ཅིག་བྱོན་ནི་གི་དང་འདོད་ཡོད་འགྲོ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ང་དང་འབྲེལ་བ་འཐབ་སྟེ་གི་སྦེ་བཀའ་དྲིན་བསྐྱང་གནང་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཨ་ནཱ་ལགས་ད་ད་ལམ་ལགས་སོ། གནམ་མེད་ས་མེད་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ལགས། ད་ལགས་སོ་ལགས། ལགས་སོ། བཀའ་དྲིན་ཆེ་ལགས། བཀའ་དྲིན་ཆེ།